ᱟᱨ ᱱᱟ ᱟᱞᱮ ᱤᱭᱟᱹᱨᱮ ᱟᱛᱤᱛᱷᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱞᱮ, ᱚᱠᱚᱭ ᱡᱮ ᱟᱞᱮ ᱠᱩᱴᱩᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱞᱮᱱᱟ, ᱤᱱᱤ ᱢᱩᱠᱷᱭᱚ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱤᱭᱟᱹ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱨᱡᱩᱱ ᱢᱩᱱᱰᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱭ ᱟᱞᱮ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱱᱟᱜ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱜᱟ ᱯᱤᱲᱦᱤ ᱠᱚ ᱡᱤᱢᱤᱱ ᱦᱚᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ, ᱥᱚᱵᱮ ᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱪᱤᱞᱠᱟ ᱪᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱡᱩᱨᱜ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱫᱤᱱᱟ ᱠᱟᱠᱚ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟ, ᱟᱯᱱᱟ ᱨᱤᱛᱤ ᱨᱤᱣᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱵᱟᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱟᱠᱚ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟ ᱫᱚ ᱟᱯᱱᱟ ᱵᱷᱟᱥᱟ, ᱟᱯᱱᱟ ᱨᱤᱛᱤ ᱨᱤᱣᱟᱡᱽ ᱠᱚ ᱠᱟᱠᱚ ᱤᱛᱩᱣᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱤᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱟᱨᱮ ᱨᱮ ᱥᱚᱵᱮ ᱱᱟᱜ ᱠᱚᱜᱮ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱨᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱡᱮᱛᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱤᱢᱤᱱ ᱚᱵᱟᱥᱟ ᱠᱟᱣᱟ ᱡᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱯᱤᱲᱦᱤ, ᱱᱟᱭᱟ ᱯᱤᱲᱦᱤ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱯᱱᱟ ᱵᱷᱟᱥᱟ, ᱟᱯᱱᱟ ᱠᱟᱞᱪᱟᱨ ᱤᱛᱩ ᱛᱤ ᱟᱯᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱷᱮᱥ ᱵᱷᱩᱥᱟ, ᱚᱵᱟᱛᱨᱟ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱚ, ᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱤᱛᱩ ᱪᱟᱦᱤᱭᱮ᱾ ये सारे लोग एक ही तरीके से बात करते हैं। कुछ दूर दूर जाने से डायलेक्ट बदल जाता है, वो सभी भाषाओं में होता है। उसी तरीके से भाषाविदों ने विचार किया कि हमारी भाषा एशिया ऑस्ट्रिक लैंग्वेज ग्रुप से आता है, जिसमें संथाल भी है, हो भी है, मुंडा भी है, बिरहोर भी है, असुर भी है। ऐसे बहुत सारे भाषा समूह से जुड़े हुए जेनेटिकली भी एक है। ସବେନକ ଆଇନ୍ ସାଇତେ ଜୋହାର ଜୋହାର। ଆଇନ୍ ସୋନୁ ସାଙ୍ଗ ବିର୍ସା ନଗର ଶାଖାଏତେ, ନେଡେ ତିସିଂ ଆଲେ ମିଲନ ସମାରୋହରେ ସବେନଲେ ସେଟେର ଆକାନା। ଝାରଖଣ୍ଡ ରେନ୍ କୋନା କୋନା ଏତେ ସବେନ ହଡ଼କ ହିଜୁଗ ଆକାନା କ, ବୁଢ଼ୀ କ, ହାଡ଼ାମ କ, ଗାଣା କ, ସବେନ ଆଲେ ତିସିଂ ମିଦ କାତେ ନେଆ ଆଲେୟା ନେଆ ପ୍ରୋଗ୍ରାମଟା ସଫଲ କେଦାଲେ ଆର୍ ବେଡ଼େ ରାସ୍କାରେ ନେଆ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମଟା ଆୟାରତେ ବଢ଼ାଅ କେଦାଲେ। ଆର୍ ଆପେ ସବେନ ହଡ଼ ହି କାତେ ନେଣ୍ଡେ ଅକୟ ଅକୟ କ ସାଙ୍ଗିନତେ ହିଜ ଆକାନକ ଆର୍ ଦିସୁମ ମାହାରେତେ ହିଜୁଗ କାନକ, ଆବୁଆ ନେଣ୍ଡେ ନେନ ଆବୁଆ ତିସିଂ ନେଆ ମିଲନ ସମାରୋହରେ ଇମିନ ମାରାଙ୍ଗ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ଆର୍ ନା ଆବୁଆ ଚିଲକା ନେଣ୍ଡେ ସୁସୁନ ଦୁରଙ୍ଗ ହବାତନା। ଏନକାଗେ ଆବୁଆ ସଂସ୍କୃତି ସାରେ ଲାଗିତ ଆର୍ ଆବୁଆ ଭାଷା ସାରେ ଲାଗିତ ଆର୍ ଆବୁଆ ହିଜୁତାନ ସମୟ କଆ ହନ ଗାଣା କଆ ସଂସ୍କୃତି ଆର୍ ଆକଆ ଭବିଷ୍ୟ ଲାଗିତ ଆବୁ ମିଦକଟା କାତେ ନିଆ ତିସିଙ୍ଗ ବୁ ଇମିନ ମାରାଙ୍ଗ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମଟା ତିସିଙ୍ଗ ସଫଲ ଜାନା। ମୁଣ୍ଡା ଜି ହଁ ହି ଲେନା ଆର୍ ବେଡ଼େ ବେଶ ଜାଗାର ତୁକାଦା ଆର୍ ସରୁଲ ରିଆ ନେକାଗେ ସୁସୁନ ଦୁରଙ୍ଗ କାତେ ନେଆ ପ୍ରୋଗ୍ରାମଟା ନେଆତେ ବେଶ ହବାଅକା ଲେକା ସବେନ ଆରହଁ ବୁ ମିଦ ଜାଉରାନା। ଆର୍ ନେଆ ସବେନ ସଂସ୍କୃତି ଆବୁଏ ନେଆକ ପରମ୍ପରାକ କାବୁ ରୁଡ଼ିଙ୍ଗିଆ। ନେଆକ ଆବୁଏ ସମାଜ ଲାଗିତ ବହୁତ ଆବଶ୍ୟକ ଗିଆ। ଏନା ଲାଗି ତେ ଆଇନ ତିସିଂ ସେଟେର କାତେ ଇସୁର ଇସିମିନ ରାସ୍କା ଗିଞ୍ ଆଟକାର କେଦା ଯେ ଆବୁ ତିସିଂ ନେଆ ଝାରଖଣ୍ଡ ରାଜ୍ୟରେ ନେକା ଆବୁଏ ପ୍ରୋଗ୍ରାମକ ହବା ଇଦିୟୋ ତନା। ଆର୍ ଆବୁ ଶିକ୍ଷିତ ଇଦିୟୋ ତନା ବୁ। ଆରହଁ ନେକାଗେ ଭିଡ଼ ହବାଅକା, ଆର ହାଡ଼ାମ ବୁଢ଼ୀକ ଯାହାଏ କାପେ ସେଟେର ଦାଡ଼ି ଜେନେ, ଆଞା ଆବାକ, ମାଆକ, ଦାଇକ, ବନାଇକ ଯାହାଏଗେ ମେନାକ ଆବୁଏ ରିସ୍ତେଦାରକ କାକ ସେଟେର ଦାଡ଼ି ଜେନେ, ସରୁଲରେ ଅ ନେକାଗେ ସବେନ ସେଟେର କାତେ ସବେନ ବୁ ରାସ୍କା ଦୁରଙ୍ଗିଆ। ସବେନକ ଆଇନ ସାଇତେ ଜୋହାର। शंकर टुटी, टाटा बिरसा नगर जोन नंबर 1B रेन केंद्रीय सदस्य सा बिरसा नगर शाखा प्रमुख हेके। आर तिसिंग ने टाटा नगर रे जहाँ प्रोग्राम हबाव तना, निया प्रोग्राम आदिवासी मुंडा समाज, आदिवासी मुंडा मिलन समारोह। तिसिंग निया प्रोग्राम रे सांगिन सांगिन आते उड़ीसा, बिहार, छत्तीसगढ़, बेंगल, जोतो जागा रेन कुपुल पेड़ा को हिजुक लेना। निया आलेया आदिवासी मुंडा मिलन समारोह, निया मिलन समारोह रे आलेया केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा हिजुक लेना। आय हो अनेक बेस बेस जागार को काजी केदा जे आबुआ समाज टा चिलका तेबु आयारेया, इमु चेहरा काजी केदा। आबुआ समाज आयार लातिन जोतो आते मेन जिनिस हेके आबुके शिक्षा। शिक्षा जब तक का होबावा, समाज रे उन्नति का होबावा। आबुआ ओड़ा रेन होन गाड़ा को जहाँ लेकाते बेस बेस को पढ़ाव का, बेस बेस शिक्षित का को, बेस बेस शिक्षित काते आयार को बढ़ाव का।